Muihki laikra nani, Dawan Gâd latwanka laka man nani kumi bani wal ban kabia pyua banira. Amandamra wali tauki bas, muihki nani. Taimka balan sa latwan lakara, kupia kumira, unsaban apukira, kasak tankara, muihki laikra, iwaia. Naiwa pyua ba kaikisma wan tawanka bilara, tarbaiwan laka nani baman, kupia kumi laka apu, wan kontrika bilara, wan sertska bilara, wan famali tilara. Muihki laikra nani, taimka apia sa yawan nani waihla lakara iwaia. Taimka apia sa wan muihni wan lakrika kum wal unsabi, pana pana wal misbara kaiki, apia kaka wan luhpia, wan maritka aikuki unsaban saki, mama nakra laya sakaia, papa nakra laya sakaia, bibi nani nakra laya sakaia. Muihki laikra nani, kaisa latwan lakara iwaia. Dawan yawan nanira wan win ba, man nani muihkam lamkra nani wal latwan lakara iws. An ani uplika latwan lakara iwi taim sika Gâd kupia laka dauki na. Kuna yawan nani naiwa, muihki laikra, wan muihni painkira nani wal asla lakara iwras, kupia kumi lakara iwras, waihla laka, tarbaiwan laka, tuman laka, misbara lakara sa. Bara wan Dawanka ba nahki wan kaikisa yawan nani wan daukanka saura mariki ba witin ra. Muihki painkira, naiwa wan tawanka bilara trabil nani ailal wina Dawan dakbi wan saki ba. Kontri wala nanira bara sa, plun wauhwanka, tasba nikbanka, muihki laikra, siknis saura nani bara sa. Kuna naiwa yawan nani wan kontrikara bankra baku sat dukia nani apu sa. Baha ba yawan nani uba kasakkira, hulikira, sunukira mihta apia. Kuna Dawan ba yawan nanira latwan wan kaikan. Dawan ba yawan nanira ai kupia munhta wina asla wan dauki sin, kalila ai bibika lupia nani ai tnawa dista munhtara brih main kaiki ba baku, naiwa Jisas man yang ra latwan wan kaikisa. Ba mita sika prari nani, tasba nikbanka nani wina sin dakbi wan saki ba. War nani wina sin dakbi wan saki ba. Plun wauhwanka nani wina dakbi wan saki ba. Jisas Kraist latwanka laka sa. Yawan nani hulikira mita apia. Yawan nani wan muihni nani wal kat sin latwan lakara iwras ba kaikisma. Yawan nani wan sertska bilara sin asla lakara iwras ba kaikisma. Naiwa napakan lupia nani Dawan bila smalki ba pali aikuki sin, yawan nani kupia kumi laka apu ba kaikisma. Kuna Dawan nahki latwan wan kaikan, muihki painkira. Witin yawan dukiara ai talia hulikira ba dus prihnira laikan, upla saurakira nani dukiara. Kuna naiwa yawan nani saurakira ba an Jisas ra latwan kaiki, an Jisas dukiara naiwa yawan dia daukisa ki? Dawan latwanka laka yawan nani wal ban ba ban sa. Naiwa yapisi buram, wampla bilara tibilkamra dia lupia kum piaia bara sa, bibi lupia nani baha pih lilia takisa. Kuna kontri wala nanira baha piaia dukia sin apu, li apu, plun apu, kwala apu, nahki raya kaia sa, paitanka briras. Yawan nani ba Dawan uba latwan wan kaikisa, muihki, wan daukanka nani ba kaisa wira Dawan ra kau tniwaia, Dawan ra kau lamara dimaia. Muihki nani, Dawan latwanka laka ba uba diara tara sa. Sakuna pyua kumi yawan nani wan mistikka uba ailal kaka sin Sodoma Gomorra kata baku, baha tawanka uplika nani ba saura laka ba uba yaban kan. Bara Dawan ai kupia kat sari brin, bara sauhki tikata baku. Kaikram bahara kan, waitna kasak lalukra kum Ebraham ba Sodoma dukiara insal nani bara win: Kuna Dawanki, bahara 50 kum bara kaka, baha tawanka ba ban sauhki tikma ki, upla kasakkira 50 bara ba ra lukraskira? Kuna insal nani ansika ba win: Apia, upla kasakkira 50 kum bara kaka yang sauhki tikamna apia. Ban Ebraham ai kupiara wari taki luki muni kli wisa: Dawanki, sakuna upla 40 kum bara kaka kasakkira, man ban sauhma ki baha Sodoma Gomorra wal? Bara insal nani ba bila apia win: Upla 40 kum bara kaka sauhki tikamna apia. Sakuna Dawanki, upla bankra 30 kum bara kaka sauhki tikma ki baha tawan tara ba? Insal nani bila: Apia, sauhki tikamna apia upla 30 bara sa kaka. Ban ban aisi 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 wan upla 10 kat. Kuna insal nani ba bila win: Apia, sauhki tikamna apia. Sakuna upla faib baman, Lot ai luhpia mairin lupia wal, Lot maritka an Lotka ba kat baman tawan tara ba bilara Dawan ra luki uplika nani, Dawan warkka dauki nani. Naiwa, muihki laikra, Sodoma Gomorra kata baku wan tasbaika na kaikisma. Waihla laka ba, tarbaiwan laka, trabilka nani ba, diara saura nani ailal bara sa, kuna ul yang makras. Kuna man nu sma, damra wali kaikisma baha dukia nani aisisna ba rait sa. Sim sat Dawan blikan baha tasbaia sauhki tikata baku, yawan nani na wan sauhki tikaia kaka aitani kaisa. Kan yawan nani bila walras Dawan ra. Yawan nani Dawan smalkanka ba ra aima manis wan kupia karna brisa. Yawan nani Dawan ra balras. Wan uplika nani wal latwan laka ra iwras. Gâd ra rispik munras. Naiwa serts bila nani ba impti takan si. Kaikisma, ser nani baman na pakan ba bui aisisa Dawan bila, an upla ailal baha latka bak luya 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 sa Dawan plikan daukras, muihki nani. Baha dukia nani taimka ba balan sa. Baibil ra kaikram taim Noa pyua kata baku. Noa ba ark watla kum maki kan. Dawan adar yaban kan baha arkka watla ba makbia kan, li samra tara kum aula. Waitna mairin nani saura dauki bamna. Noa upla ra smalkan Dawan bila ba. Noa mita win: Muihki nani, Dawan yang ra ai win ark watla kum makamna, kan li samra tara kum aula tasba na purara, bara help ai muni ba. Upla ba kasu munras, muihki laikra nani. Yawan nani upla na wan kupia karna ba nahka tasba paskan wina ban aula. Upla saura yawan nani. Baha mita, muihki laikra, wan kupia sut ni bri Dawan bila baikra ba ra. Upla nani ba bila walras. Noa dia aisan ba panaura ni diara saura nani win Noa ra. Sakuna Noa ba ai watla bila uplika lupia baman pat taki banghwi. Baha arkka watla ba makan bara Dawan ansa wibia ba bila kaiki kan. Dawan panaura daiwan lupia nani bani ark watla ba ra dingkan. Tasba ba mahka li auhwan, li ba auhwan auhwan auhwan, upla nani ba ai tanka brin kat ba uba let takan kan. Naiwa Baibil aisi kaikanka Matyu ulban wauhkataya saptika 24, borska nani 3 wina aikanra kaikram taim, Dawan balaia sainka nani tilara bara sa. Noa pyua kata baku upla nani ba Dawan bila walan daukras, muihki laikra. Naiwa taimkam lupia wina sirpi kum saki naha bila walisma na prisant tiwbia apia. Baha mana Dawan mai kaisa, muihki. Taimkam tikisma wipara Dawan dukiara diara daukisma ba, baha mana tara man briaisma. Tingki, Dawan latwanka man nani wal kabia, muihki. Kupiam kraukisna yawan nani saurakira sa, Jisas ra plikaia. Kumi baman waitna mairin ra padin muni ba nina ba Jisas. Wan saurka wina klin wan saki, sikbi wan saki ba ai talia hulikira wal nina ba Jisas. Upla kumi sa na apia. Jisas Kraist baman sa waitna mairin tawan aisi ba. Dus prihni na ai talia laikan ba man yang dukiara kan. Witin saurakira mita apia. Witin upla kum sin ra saura munras. Upla kum sin ra bila saura kum sin wiras. Kuna baha dusa prihni tara ba twilkan, man yang saurki dukiara ai talia hulikira ba laikan. Naiwa man yang Gâd luhpia makan kabia mita. Man lilia mai daukras sa Gâd luhpia kaia. Man amya pah maikras sa nahki pyua kumi plis kum ra waisma ba. Sari laka apu, pruaia laka apu, bara siknis yula kum sin apu, ai implikra kum sin apu, man pliskam painkira kum ridi daukan ba ra waia. Lilia mai daukras sa, muihki laikra. Baha pliska ra yawan nani kumi bani asla takbia. Yawan nani sut ba baha pliska ra dimaia dukiara kaisa, wan muihni lupia kau wan lakrika nani Dawan ra balras ba ra wiaia, kupia kraukaia. Lukan saura bila karna wal apia. Kuna Gâd latwanka laka ba, muihki laikra, wis. Bila maisanka bak wis an daukankam bak mariks man ba upla raya kum sma an rait Dawan kum bara sa waitna mairin ra latwan kaiki ba tawanka. Bara muihki laikra, man nani kumi bani ra mai wisna Dawankam dukiara aisi bas an aman damra wali tauki bas. Wan taimka nani na saura sa. Apastil Pâl ulbanka Efesus wauhkataya saptika 5, borska 16 ra aisi ba baku: Pyua brisma na pain yus muni bas, kan pyua nani na saura sa bamna. Tingki, Dawan latwanka man nani kumi bani wal ban kabia. Yawan nani kli video wala kum daukbia taim aisanka wala daukan kabia. Tingki pali, muihki laikra, naha videoka kaikram bani ra. Dawan yamni mai